Nou néna alor, nou néna le son MS Groove. MS Groove, ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Samuel, le shantèr. Voilà. Apré nou néna Anthony à la batri. Anthony à la batri osi, hein. Nou néna Cédric an dézièm klavié. Cédric, sèl li lé parti bat karé la. Li lé la mèm, li lé la mèm. An plis li abit anba la. Koman i pé èt dan in shalèr konmsa, in boug néna in boné si la tèt ? Hein, atann, atann, mi wa, ou la vi koman i fé sho isi ? Hein, ou la pa sho la tèt, non ? Non, mé li lé né avèk. Ou lé né avèk, li lé né avèk son boné, li, hein. Apré, malérèzman, le mizisien la pa vni parske konm nou lé in group de jenn, mé banna avèk zot zétid é tou, vandredi aprémidi, li lété pa disponib. Mé apré, pandan ke mi fé linterview, ou va ranj déja voilà. Atann in ti pé, parske sa zoué in morso la, in instan la. Oui, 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 oui. Rakont amoin in pé zistoir la dsi, se group la. Bin, se group la, nou la form ali, sé moin avèk Anthony, lé manb fondatèr. Ouais, ouais. Anthony, vien a koté, atann, loin, rès pa loin, rès pa loin. É donk, voilà, nou la mont se group la. Avèk, nou té vi sété in group de jenn ki zoué séga. Ki zoué séga. É donk, mé mi dizé a Julie talèr, zot séga lé pa tro konm le séga de La Rényon, sé in ti pé plis konm in séga morisien, non ? Voilà, sé in pé séga morisien parske, bin, mi néna in pé la fami morisien, konm Cassia, ke mi fé in ti koukou ali. Apré, mi néna mon frèro Olivier osi, Olivier Brick, ke lété la dèrnièrman. Sé avèk li, bin, avèk lékspérians ke mi néna, la mizik ke mi produi, ke mi konpoz é ke mi ékri, bin, sé in pé dan se stil la, é parske moin la grandi avèk sirtou. Ah, dakor, frèr, Daou la, zoué du séga de La Rényon, zoué du séga de Moris, ou mèm ot shoz, i jenn pa, parske parèy osi, konm boné, momon, li la, té la, ou lé né avèk la batri, ou non ? Pétèt pa né, mé ma komans trè pti. Pétèt pa né, mé ma komans trè pti. Ou la komans trè pti la batri, ou ? Oui. Anfin, asé pti. Asé pti. Oui. De tout fason, fami mizisien, ou pé pa komans pli tar ke sa, hein ? Oui, avèk papa, zistoman, klavié. Hein, Jim. Oui. Hein, in ti koukou a Jim, hein ? Oui, le restoran. Voilà. Exactement. Mé revien, waouh, hein ? Oui. Bann morso la, kisa la ékri sa, ou mèm ? Alor, la promièr shanson ke nou la zoué, sé moin la ékri, sé ma dézièm shanson. La promièr, sé Olivier la ékri. Ouais. Li la propoz amoin de fèr la mizik, ékri pou moin é tout. É donk, la promièr shanson i apèl Maria, sé li ke la ékri. Sé in séga dan le mèm stil, sof ke sèl-si lé an kréol rényoné. Ouais. Ansuit, néna Cyclone Lamour, la promièr shanson ke nou la fé. Non, mé la promièr shanson ke zot la fé, la, nou va alé fé ali tout de suit la, la. Ouais, bien sûr, bien sûr. Hein, tout de suit, tout de suit, avèk in pakèt de moun la, la, na Arbon, lété la, avèk Malo, la gitar, le piano, piano. Néna dot kamarad laba avèk son piano. Ouais, voilà. Avèk son piano in ti pé bizar. Atann, gard in kou son piano. Son piano, li resanm in gitar an mèm tan, la, la, hein. Yes. Voilà, hein, in piano ki pé mèt alonzé, i pé mèt debout, i pé mèt... Voilà. Apré, dan le group, bin, nou néna dé gitaris, Arthur é Hugo. Bon, néna in solis, in ritmik. Ouais, ouais. É ansuit, nou néna dé koris osi. Nou néna Jimmy o klavié, Cédric, dézièm klavié. Apré, nou néna dé shantèr, défoi, nou akonpagn. Ah, hein. É mi revien sur le morso, ah oui, a la bas, nou néna Dédé Camalo. Ah oui, ouais, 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 parske li lété pa la, sé moin la ranplas ali dan in instan, mé, hein ? Dédé, li, sé, voilà, sé in boug mi té pa koné, li té zoué déza. Ah bon, dakor, ok. Mé zordi, bin, li zoué avèk nou. É mi revien dsi le bann shanson, sak nou sa zoué la dan in instan, sé moin mèm la ékri, la konpozé, i apèl Cyclone Lamour. Ouais. La sorti résaman, an désanm, moi de désanm. Ouais. É ansuit, nou va zoué in ot shanson, sé in shanson ke va bientôt sortir, i apèl Mo ti love toi. Ouais, ouais. In shanson ke ma ékri, parèy, ma ékri, ma konpozé. Toujour an kréol morisien ? Sèl-la, li lé tout an morisien. Tout an morisien. Cyclone Lamour, li lété mélanzé in pé kréol rényoné, morisien. Ouais. Sèl-la, li lé tout an morisien parske, bon, ou koné kan linspirasion i vien. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. É, bin, kan ou néna apré, kom lé dé zil lé pa tro loin, é ke ou abit in ti pé isi, in ti pé laba, anfin, ou... Voilà. Kom lé jan de laba i ékout lé mizik disi, bin, lé invèrsé. Bien sûr, voilà. É donk, voilà. Apré, néna dé shanson, mi va fé an kréol rényoné, bien sûr, hein. Lé bon, lé bon. Mé an kréol morisien, voilà, ma grandi avèk sèt kiltir-la, é sé mizik morisièn-la, sé séga-la. Donk, bin, zordi, sé pou sa. Mi lé fièr shant morisien, kom mi lé fièr shant rényoné osi. Dakor, lé bon. Bin, mi lès azot alé shanté alor. Bien sûr. Bon, ok ? Nou artrouv. Bon, a tout de suit. Mo lékèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi, mo tienn ankor léspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lékèr ankor in foi. Dan mo lamizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Tou lé zour, arèt in pé. Sak mo fine fé pou toi, zamé mo pa pou bliyé. Sèlman dan to la tèt, zamé to pa ti trouv klèr. Mé si mo résté, mo fine konpran ki mo namouré. Mo lékèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi. Mo tienn ankor léspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lékèr ankor in foi. Dan mo lamizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Mo lékèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi. Mo tienn ankor léspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lékèr ankor in foi. Dan mo lamizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Sa toi, to va konpran. Mo pa ti koz fo, mo pa avoué, moin néna santiman. Sèlman si to fine trouv in lot, paske mo mèm, mo lé kèr, pa mo pou séré. Mé mo ti pran soin de toi. In zafèr to pa koné. Mèm si toi to konpliké, mo pa pou lès toi tonbé. Mo di a toi, fé amoin konfians pou to atrap mo la min. Paske mo ti amouré, oui, mo ti lèv toi sérié. Mo lé kèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi. Mo ti néna ankor lèspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lé kèr ankor in foi. Dan mo la mizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Mo lé kèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi. Mo ti néna ankor lèspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lé kèr ankor in foi. Dan mo la mizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Mo lé kèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi. Mo ti néna ankor lèspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lé kèr ankor in foi. Dan mo la mizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Mo lé kèr li fine kasé, souvan kan mo ti pans toi. Mo ti néna ankor lèspoir pou viv dan to lé bra. Moin mo fine paré pou ou, mo lé kèr ankor in foi. Dan mo la mizik, mo pa trouv parol san ki mo pans toi. Nou la revni sur sèn la, nou débaras in ti pé lo mikro, lo gitar, lo lot koté laba, in gitar klé par moin. Gitar la, lé ousa, ou prèt amoin in instan, alor ? Lé bien lésé lo litié. Hein, pa ti refé la mansh. Hein ? Avèk lo bout. Ba, sink fil an plis, fo pa mi tronp la, hein. Paske moin mi zoué kat fil zénéralman, mé de pli an pli, mi pans moin, sink fil, hein, paske lo son lé méyèr sink fil, hein. In pé plis de grav ansanm osi. Ouais, néna plis de posibilité. Oui, ba oui. Hein, dakor. Palèt lé pli larz. Voilà, la palèt lé pli larz, hein, voilà. Mi revien vèr ou, hein. Ouais. M, koman ou di amoin ? MS Groove. MS Groove. Ouais. Voilà, voilà. Sa sé lo nom du group. Dopi kan zot lé sur la rout, zot, hein ? Bin, sa fé in an, moi d'avril. Ouais. Nou la komansé moi d'avril dernié. Nou té a kat. Lo promié répétision, nou té a kat. Avèk dé gitar, moin mi té zoué in pé klavié, mi té shant, Anthony té a la batri. Ouais. Zordi nou retrouv anou a nèf. Ah ouais. Donk, voilà, a nèf. Ouais, ouais. Paske anou, nou vé èt in group in pé konplé, ousa, konm ma di, nou néna dé gitar, dé klavié, paske nou trouv plis néna d'instriman é i armoniz myé lé mizik. Bien sûr. Ah, ouais. Donk voilà, é bin, mi profit, nou donn azot in ti randévou, in konsèr an live, bin, lo restoran Chez Jimmy, a Corbeil-Essonnes, lo 9 mars, a partir de 19 èr. Dakor. Zot lé disponib, manzé, boir, tout. Lé bon. Apré, nou néna in ti... Gratuit, ou di amoin, hein ? Oui, lantré lé gratui. Lantré lé gratui. Fo zis pé manzé, boir, ouais, manzé, boir, fo péy in ti kou. Voilà, bien sûr. Apré, voilà, apré, bientô, nou néna in ti soué de fèt lanivèrsèr de 1 an du group. Ouais. É nou koné pa ankor la dat sé kan, mé apré, nou va kominiké. É apré, dakor, dakor. Mé an tou ka, voilà, nou sé in ti group de jenn, é Exactement. Konbien de morso zot néna la, zot la fé avèk dé morso, voilà, mé... Bin, moin, mi néna dé, bientô troi morso. Apré, sinon, nou fé dé repriz. Nou shant in pé bann morso Cassiya, Alain, Olivier osi. É nou fé, défoi, kan nou fé in ti live, nou néna 15, 20 morso pou shanté. Ah, ouais, dakor, ouais. Apré, voilà, défoi, nou propoz osi dé prestasion dan dé mariaz, dan dé batèm, dan tout zévènman. Apré, voilà, sé... Dakor. É dan lé klip osi ? Voilà, mi néna dé klip osi. Dé klip. Dé klip ke la, ke la fine pasé, dayèr. Ki pas shé nou, hein, dayèr. Ouais. Maria avèk Cyclone Amour. Ouais, ouais. É lo troizièm, bin, nou sé pa si nou va fé lo klip. An kour. An kour. Hein ? Pourquoi pas ? On verra si nou balans lo son avan. An tou ka, 2024, hein ? Oui, 2024, sa, bien sûr. 2024, sa i sort, bien sûr. Bien sûr, néna bonpé de projé osi. Dé projé de shanson, de nouvèl shanson konmsa. Oui, bien sûr. Toujour in ti mélanz de séga de Maurice é de La Rénion. Voilà, nou, mi éséy mélanzé, apré mi éséy varié osi, shant in pé, ma fine konpoz in ti reggae, fine konpoz mèm in ti slow osi. Ouais. É apré, bin, i sifi d'anrozistré, nou mèt an plas avèk lo group. Ah ouais, zot i fé dé slow osi, alor, mintnan. Voilà, ouais, nou fé in pé. Nou néna in fi osi ki shant avèk nou, Maëlie, èl i shant in pé zouk. Bon, ouais. É voilà, nou néna, nou éséy varié in ti pé, mèm si, bon, amoin, mi lé pli alèz dsi séga. Ah ouais. Par égzanp, kan néna dé, troi artis ki vien, i shant dé shanson ot ke séga, bin, nou akonpagn é nou lé la. Bien, hein. Nou la fine akonpagn kèlk artis osi kan mèm, sur la fèt de la vani a Sainte-Suzanne, nou akonpagn Linda. Ah ouais. É Maëlie, nou la akonpagn Lucie osi. Ouais, ouais. É voilà, sété la pli gro sèn ke nou la zoué, sété sa. Dakor. Apré, o resto, nou la fine akonpagn Aniela é Nukiyama, son papa, François. Ouais, François. É nou la fine akonpagn Olivier osi inn foi, li la ni répétision anou, pou défoulé in pé. Dakor. Voilà, nou, de baz, donk, nou fé in ti bonom de shomin konmsa, sété, sété plis pou le plézir de baz, mé koman nou la fine arivé, bin, nou di anou ke sé le travay ke nou la fé, i pèy bokou. Ah ouais. É nou va kontinié sur sèt lansé, mé nou, sé plis le plézir, se partaz-la ke nou néna, parske, bin, la, nou néna nout lékip mizisien la, apré nou néna dot kamarad osi, dé jenn konm nou, bin, ke défoi, i vien zoué avèk nou, nou sa zoué avèk banna. É, bin, nou lé fièr de sa. Sé plis in partaz dan la mizik ke nou yèm, plis ke, voilà, par égzanp, si néna dé mizisien lé pli for, pli fèb ke nou, nou la pa lé èk sa, nou anvoy é shakinn son nivo, la mizik lé inivèrsèl. Dakor, bon, alor, in dèrnié morso la. In dèrnié morso, i apèl Mon ti lèv-toi. La pankor sorti, li sa sorti bientô. Ouais, ouais. É, bin, nou balans sa. Konplètman an morisien. Konplètman an morisien, sèt-la, yes. Dakor, mé bon, alor, nou répèt, le group i apèl MS Groove. MS Groove, ouais. Groove, é nou pé rotrouv azot, koi, pou lé prestasion, nou na niméro téléfone ou koi ? Oui, nou na niméro téléfone, 06 92 42 41 12. Ouais. Le téléfone, in ti pé le prézidan, apré, li kal sa pou zot. É ansuit, néna, é fo pa oublié le 8 mars. Le 9 mars. 9 mars, pardon. Le 9 mars, a Cobuston, ouais, shé Jim. Ouais. É, bin, nou atann azot, lé bra ouvèr, é nou lé la. Mé bon. Ok. Mèrsi bien. É gro big up Kanal Austral é tout lé jan ki koné anou. É zot i pé rotrouv anou sur Facebook osi, Instagram, la paz, zot i tap MS Groove, zot va oir. Nou lé la. Mèrsi bokou. Big up. Mèrsi Jean-Claude. Alé. Moin la santi in loraz ke la grandé an moin. Konm i dor le soir, na rienk ton vizaz ke mi voi. Ou konpran ke sé ou i ant mon zourné. Mé kan zéklèr la frapé, moin la konpri mi té amouré. An atandan le tan i pas, pou ou dan mon kèr mi va rézèrv in plas. Mé sèlman mi konpran pa kèl sor ou la gingn zèt si moin, mé la mi koné pa si sé moin i doi fé le promié pa. Bondié la konpri, mé li la anvoy aou. Lamour lé konm in siklone ki fé ravaz dan nou lé kèr. Mé nou mèm nou pa koné kan sa li pou arété. Mé sèlman moin mi konpran pa, parèy mon lèspri sa shaviré, baby. Lamour lé konm in siklone ki fé ravaz dan nou lé kèr. Mé nou mèm nou pa koné kan sa li pou arété. Konm ou atann la pli pé tonbé, ou ti anvi tou abrit mon pansé pou nou dé. Mi souvien ankor dovan moin de la pasé. Aou mèm dan lé pouvwa fé mon tèt tourné. Mé sé dépi le soir la mon lèspri la rès marké. Épi le zour la pasé, moin la konpri sé ou ki vivé. É zour ma pran mon kouraz, pou si fo moin ékri plizièr paz. Dan mon kèr néna lèspwar, k'in zour ou la santi mor pou moin. Mé la mi koné pa si sé moin i doi fé le promié pa. Di amoin si lé posib, in shans pou nou. Lamour lé konm in siklone ki fé ravaz dan nou lé kèr. Mé nou mèm nou pa koné kan sa li pou arété. Mé sèlman moin mi konpran pa, parèy mon lèspri sa shaviré, baby. Lamour lé konm in siklone ki fé ravaz dan nou lé kèr. Mé nou mèm nou pa koné kan sa li pou arété. Konm ou atann la pli pé tonbé, ou ti anvi tou abrit mon pansé pou nou dé. Lamour lé konm in siklone ki fé ravaz dan nou lé kèr. Mé nou mèm nou pa koné kan sa li pou arété. Konm ou atann la pli pé tonbé, ou Tangitou abrit mon pansé, mon nouté.